Удора районын гожӧм помӧдз эштӧдасны некымын пос стрӧитӧм. Найӧс лӧсьӧдісны киссьӧм вуджанінъяс пыдди, мый эз сетлыны водзын тыр-бура ветлыны ыджыд машинаясыс. Кыдзи мунӧны уджъяс да кутшӧм вежсьӧмъяс виччысьӧны районса олысьясӧс выль посъяс восьтӧмтӧг, та йылысь Наталья Муравьёва. Во чӧж дугдывтӧг тадзи кутасны ветлыны машинаяс Удораӧ. Ӧні тыр ӧдӧн мунӧны уджъяс Важгорт — Ёвкӧтш туй костын. Кык кӧрт пос пӧшти дасьӧсь, а коймӧдсӧ сёрӧнджык лӧсьӧдны заводитасны. Управлением дорог Республики Коми заключены контракты на строительство трех мостов. Туйяс управлениекӧд кырымалӧма контракт куим пос стрӧитӧм вылӧ. Республика туй — тайӧ Усогорск, Благоево, Чупрово. Туйыс Северная Цебьюга, Лёкъю, Ёла юяс вомӧн. Подрядчик босьтчис уджӧ кольӧм вося ноябрын. Контрактыс кык во вылӧ. Куимнан поскыс киссян выйын вӧліны, ыджыд машинаяслы эз позь на пыр ветлыны. Стрӧитчигӧн лӧсьӧдісны кад кежлӧ кытшовтан туйяс, мед сиктсаяс эз орны ыджыд муысь. Уджъяссӧ нуӧдӧ Котласысь подрядчик, ас кадӧ вӧчӧ ставсӧ. В прошлом году, в декабре, получается, были подготовительные работы. Колян во ми медводз став колана материалсӧ ваялім татчӧ, лӧсьӧдім объезднӧй туй, ӧні кӧрт сюръяяс тувъялам. Ытва дырйи сиктъясӧдз некыдз вӧлі воӧдчыны. Став коланторсӧ — сёян-юан, лекарство, ломтас — ваялісны пыжъясӧн. А кор ваыс усис, посъяс бӧр лӧсьӧдісны. На кузя ветлӧны ӧні машинаяс, а дзик важ вуджанінъясыс киссян выйын. Олысьяс сымында во нин виччысьӧны найӧс разьӧм. Жители очень ждут, потому что грузовые машины у нас не проезжают, не могут проехать, уже в аварийном состоянии мосты были. Олысьяс ёна виччысьӧны выль посъяс, ӧд ӧні ыджыд машинаяс оз ветлыны, а пыр колӧ продукта ваявны либӧ ковмас кӧ кусӧдчан машиналы воны. Весиг тэрыб отсӧг оз вермы ветлыны тыр-бура. Миянсянь Муфтюга грезд 15 километра ылнаын, а сэні кӧ лоас мыйкӧ, пӧжарнӧй машина оз веськав, мунны оз вермы. Посъяс стрӧитӧны регионса бюджет тшӧт весьтӧ. Юкӧма 100 миллион шайт. Сдайтны вуджанінъяс мӧвпалӧны тавося октябрын. Наталья Муравьёва, Северин Арпа, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Удора район.